Keje çêna paşayî bîya. Sal jî lajê de axayî bî, pêsîyo ke Keje zaf rindek a, metnê daye kenê, tekto şîyo çê pîyê çêneke. Şîyo lê pîyê çêneke, vato selam aleykum. Aleykum selam. Vato tu xêr a ama, çi? Vato wulay ez amo îş. Îş bide mi, xêr be, çi îş bo ez keno. Ma vato peyk to ra çi îş êno? Vato wulay ez qewecîtîne zaf rindek keno. Vato şo mi rê qewa bigirêne bîyare, ez qewa to burî senêna. Qewa girêna arda, qewa ke şimita. Vato ez to cêno qewecîtîna xo. Cêno qewecîtîna xo, qewa ano. Tabî qewecîtîne keno, hîrê di serrî xo bena tam, rojê şono ke Keje ho xas baxçe de cêrena. Se çimê xo gineno Keje ra. Keje vurulmîşê dê bena, o jî vurulmîşê Keje beno. Tabî jumîn eşkera nêbenê. Lajê Mîrê Paloy êno Keje xo rê wazeno bi zorê pera. Keno aspar, veyve keno, keno aspar, Sal şono xatir wazeno. Axay ra vano, axa vano, ez şono, îznan bide, ez şono. Oxil, etme eyleme, tu qey şona, etme, meşo, lê mi de vinde. Vato nê, wile xayîr vato. Wile ez to ra axa o, to ra zengin o, to ra jî maqul o, ez sirf seba çêna to amo. Çêneke jî tu da lajê Mîrê Paloy. Mi rê îndî îta ca nimendo, ez şono. Lawo tu bivatê mi, Keje kêyê qurbanê linganê to falan, Sal xatir wazeno, tekneno şono. Serrê kuno orte, xo girê dano, şono bacarê Paloy. Pers keno, çê axayî kotî yo, vanê filan ca der o, tekneno şono verê çiverê dîna derbaz beno, Keje û mêrdê xo haya balkonê de roniştê. Tabî no zaf dîqatê balkonê keno, vano, mêrde vano ke Kejê, vano, no kam o nîya zaf qaytê ma keno? Vano ke no xulamê çê pîyê mi bî. Nê hîrê serrî xulamtîya çê pîyê mi kerda, coka qaytê mi keno, helal mi nas keno coka. Vano de venga ci de, to ke zana xulamê çê pîyê to, wa bêro îta lê ma de bixebitîyo, venga ci dano, tekneno şono. Vano sade seyîsê astorê mi bi. Sade qaytê astorê mi ke, başka to ra çî niwazeno. Serrê êna, serre, serre seyîstîya astorê de keno, rojê peyêsîno ke lajê Mîrê Paloy şîyo bacar. Tekneno şono. Şono Keje ho nimajê şodirî ser a. Ho nimaj kena. Se çiver keno ya, Keje tabî vînena. Hurdima jî xerq benê, qaytê jumîn kenê. Hela baxalim ma uza jumîn ra vanê çi. Werê hoydê hoydê, gulê sora hoydê, ew qonaxa bedurê. Çima ma ra zivarê te nexwar bû, tilya mi cerd û çavê te ra neçi bû? Wero hoydê hoydê, ser berjêr û baydê, ew qonaxa bedurê. Salo di gol lê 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 zêdê, lewezê salo be salo gî dilo dînem, lewezê kosega ra dikem zincila bixetinem, lewezê ji mala Evdul Paşa ê gergînem, lewezê îro bi destê zorê keja gunî sor, di bacarê pano ol birevînê, werê hoydê hoydê, gulê sora baydê, ew qonaxa bedurê. Heyra bo tu şkweneke şano şapigî xewerengî. Ma de dilê te me li bacarê palo da, neke weşke raya ve kuro neke dengî. Ay, wer hoydê hoydê, ser berjêr û baydê, ew qonaxa bedurê. Salo di gol lê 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 zêdê lewezê aşa jê palo, lebî ketim arçe bokunî. Leminê kejê ti de vî gerada, vî deşt û ol, vî zozanî. Helam got çav xêlkê da bibe pîr el hefte, el heşte sanî. Kejê qurban bigot çav sar da, xizêk dozde, e, çarde sanî. A esna de lajê paşayî kuno zere, hurdima vîneno, Salî beno erzeno zîndan. Kejî zî erzeno pê hawt kilta. Sal ke vano ez lajê axayî, Sal verdano ra vano, to rê 24 saetî mudet, tu zî gere nê bacarê mi terk bikirî, tamam. Şono, kejî pê hawt kilta de ra, tabî şono hedadîya vîneno, mi rê zonê hawt kilta, honde pere dano şima. Zonê hawt kilta virazeno, kejî çivera keno ya, kejî verdano ra, ê û kejî dest û cimî dîno şonê. Şonê çê Hesena Paşaya Çermîge, îza manenê. Hesen Paşaya Çermîge mêrdî hîrê cinîya bî. Tabî di roj kuno orte, roja hîrê Hesen Paşa şono destmaj ceno, kejî dest xo erzeno na yana yana çivêrî. Se Hesen Paşa qaytê ci keno, aw fek ra şono, yanî ser gineno. Tekneno êno. Vano law na kam a, çik a, neyîn nêsîya? Vano law hal hereket tiya lajê filan paşa yo. Çêneke cinîya mîrê Palo remna arda eşta sîya to. Vat mi venga mêrdî de wa bêro Sal, Sal tekneno şono. Salî vano çapik askeranê xo ra vano bicî berê, nê berê zîndan. Sal benê erzenê zîndan. Sal zîndan de ci rê mektubî nivîsneno, şineno, vano paşa, ti Hesen Paşa wa, vano, to axa wa, tu zengîn a. Vano destê mi raverde, na to rê qelaşî yena, bêbextî yena, destê mi raverde. Mi raye ra raşt, destê kejî destê mi ke. Pîyarê xo birişne, virnîya mi, mi bikişe. Kejî to. Vano, wulay na, no fikrê de rind o. Venga Sal dano, Sal cêno ano, non monê de dano ci, pîzê de keno mird. Destê kejî keno dest, butêne ra birneno, tabî xulamanê xo ruşneno. Raya ke Sal şono 20 aspar ser a, ser çimê xo gineno piro, veng fînê piro. Salo vano çêneke, destê çêneke raverde, tu şin raya xo ra. Ma tu nêkişê, bitekne şo, tu yazix a. Tabî Sal remeno, Sal remeno, xêlca şono, xulamî resenê ci, porê kejê cênê har ra kaş kenê, kejî asile de veng fîneno. Delo lo lo salo ser berjero, gulê we gale bi qurbano, tezgo we salo be salo ki delo dînem, lewezê kosega ra dikem, zincila biqetînem, lewezê cemala Evdil Paşayê gergînem, hela bala xo birde de-, destê, zorê mi erdê kaşt ke dimin Hesen Paşa mêrê sêjina, wero merre merre ye, li dora gunê we gunî bigerînê, werê hoydê hoydê, gunê sor û boydê, wî qonaxa bedurê. Kuno orte, o ki weş o, çê xo ra nîyano, dano piro, tayna kişeno, tayê remenê, kejê cêno beno çê paşayê de bîn. Beno çê paşayê de bîn, paşa o bîn, tabî qaytê rindekîya kejê keno. Vano ez sê bikî, vano ez Salî bikişî, kejê mi rê bima. Şuye urzeno ra Sal kişeno. Tekneno şono oda kejê, vano nayê mi Sal kişto. Tu yê mi ne, ez yê tu. Kejî vana de a taw saete mudet bide mi, ez bi terapîşe hazirlanmiş bîne. O ki tu Sal kişto. Zehîr wena, xo întar kena, murada nahîl nêbenê. Acî hînî şîye.